Эна луннэзӧ гӧгрӧса юбилей пӧрӧтіс Кудымкарскӧй районісь Гуринскӧй шӧрӧт школа. Торжественнӧй мероприятие вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Прежде всего, это дона ёрттэз, воннэз, бур, ну, уна ӧддьӧн бурсӧ тӧдан, виль знакомство, это всякое. Лыддьӧ Гуринскӧй школаись велӧтчись Андрей. Школа сетіс сылӧ олан понда уна тӧдӧммез да бур опыт. Таво сія помалӧ велӧтчӧм, но бура видзӧ тӧдвылын лун, кӧр медодззаись локтіс школаӧ. Даже трасса день шондыа вӧисӧ. Быдӧс, ну, унажыкыс, когда одноклассниккес миян вӧисӧ, нія уже знакомӧйӧсь вӧисӧ. Да и старший, вот 11 класс, когда миянӧс вайӧтісӧ школаас кыдз, нія тоже вот это уна тӧдсаӧсь вӧисӧ, унаӧс тӧдімӧ. Эталунся торжественнӧй мероприятие вылӧ ӧксисӧ и ӧння велӧтчиссез, и велӧтіссез. Локтісӧ и уна выпускниккез. Мукӧдыс ӧддьӧн дыр абу адззывлӧмась ӧтамӧдӧс. Быдӧнныс уськӧтісӧ тӧдвылӧ важ годдэз да касьтылӧммез. Уськӧтіс тӧдвылӧ эта школаын велӧтчӧм и Кудымкарскӧй районлӧн юралісь. Менам, конечно, медбур воспоминание родной школа йывісь. Но меным запомнитчис бура, конечно, то, что сэк челядьыс вӧлісӧ ӧддьӧн уна, классэс вӧлісӧ ӧддьӧн ыджытӧсь. Сейчас етша челядьыс школаас, и сія вот это, конечно, вот мыччавӧ, что народыс миян ӧддьӧн уна чиніс. Ми классас кӧр школасӧ заканчивали, ми вӧлімӧ человек 50. Быдӧссӧ жӧ школаас сія кадӧ велӧтчӧмась 400-ся унажык велӧтчись. Талун татӧн 175, 175 велӧтчись, кӧднӧ велӧтӧны 26 педагог. В нашей школе 16 из 26 — это наши выпускники. Они возвращаются в стены родной школы. И есть династии учительские, которые работают в нашей школе. Очень приятно, что выпускники нашу школу не забывают. Школаись выпускниккез велӧтчӧны не дзир Пермскӧй крайын, но и сы сайись велӧтчан заведеннёэзын. Годісь годӧ школа зорамӧ, и эта понда паськыт удж керӧны и велӧтіссез, и челядь. Мы являемся активными участниками всех тех конкурсов, которые проходят на муниципальном уровне, окружном уровне, краевом уровне. Поэтому много есть призовых мест, особенно спортивных достижений. В прошлом году, в 2013 году, мы стали лучшим образовательным учреждением года. То есть это, наверное, скорее всего, подарок к 90-летнему юбилею школы. Мы очень рады. Матісь кадӧ содас велӧтчиссезлӧн лыд, эд деревняын уна поснит пиэз. Юраліссез кӧсйӧны виль зданнё, кӧдія матісь кадӧ лоас строитӧм Мижуйын. 95-летию хотя бы, и то бы хорошо. А то с 10-го года у меня кирпич лежит на столе. Кӧсйисӧ, медбы виль школа вӧлі лэбтӧм, быдӧс ӧксьӧм йӧз. Уна шоныт кыввез висьталісӧ челядь. Чтоб и очень миян школаыс процветал, сідзжӧ уна челядь чтоб вӧліс миян школаас, учителяыс бур, челядьыс, учениккез кынымкӧ не подводили, а отсавісӧ быдӧс керны школаыс понда. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.